Maling kepergok penghuni rumah pas lagi jalanke aksinyo di kawasan Sukabangun, Sukarami, Palembang. Sikok pelaku jadi bulan-bulanan wargo, sedangke sikok pelaku laen berhasil melarike diri. Aksi maling motor yang terekam kamera CCTV ini terjadi di Jalan Pendidikan Sukabangun 2, Sukarami, Palembang. Pas penghuni rumah lagi nak siap-siap sholat maghrib, duo pelaku mendorong motor, dak lamo kemudian warga sekitar bebes duo pelaku. Salah sikok pelaku ketangkep wargo, sedangke sikok pelaku laennyo berhasil melarike diri. Pelaku beraksi pas penghuni rumah lagi ngambek wudu untuk sholat maghrib. Aksi pelaku diselik korban pas lagi dorong motor, kemudian dijeritke sehinggo wargo sekitar bebes keduo pelaku. Tadi tu kan aku nak ambek wudu ceritanya, jadi keluarlah. Pas aku jingok, ado wong duo lagi dorong motor. Aku jingok ke sini, kok dak katik motor? Eh, kamu kok bawa motor? Bawa motor, kata, bawa motor kami. Diem bae dia. Nah, pas itu baru sadar, "Oh, maling," ucapku. Teriaklah, "Maling!" Kok kuat kan? Langsung laki aku keluar dari WC. Diempaskannyo motor di depan jambu itu, nah. Diempaskannyo motor itu, dio berlari berduo, apo namonyo? Pada berlari tu laki aku dak balik lagi. Dicekelnyo yang baju merah tadi. Yang ini bukan, Bu. Aku dah ingat, yang ingat yang baju abu. Ada dua yang baju abu. Depan yang megang motor. Iyo, aku ingat baju abu kan. Nah, aku ingat yang baju abu, yang ini ingat. Dia pas sampe sini berlari lagi. Lepas lagi. Pas sudah lepas, ditangkep wong di waduk situ. Balik lagi bawa ke sini lagi. Pelaku yang ketangkep wargo sudah diamanke polisi ke Polsek Sukarami untuk menjalani pemeriksaan lebih lanjut. Mulyadi, PAL TV. Ingat dak BG berapa? Bukan kita.